زكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga pagali nami siya sa kanu agama Islam, inisampay nami salkanu su salam sa kanu saguna niya, amayka saguna ba niya oras a live, programa tanu siya sa petsa 25 ba niya sa August 2020 na ulyan na duhur, ya nin mana na alas 12, sobra alas 12 sa maudtu samaya. Na mapiya den ka bamakikineg kanu, kagina ika-isa lun na ya tidtu-tidtu kapiya nin. Na makapasad tanu edsambayang, na su da pa man makapasad edsambayang, na mapiya bun ka magan gaid makadsambayang. Na ped a kapiya nin pan na aden samaya mga taw a bamagatingan bagigup sa sawaw na sinigang. Maya ba oras a paniudto. Na apiya endaw ron samba, na salta su kapiya na maudtu sa kanu salam a niya salkitanu langun. Kagina ka maitu na saguna na siya tanu sa kanu dars tanu, الملخص الفقهي بقلم الشيخ الدكتور صالح بن عبد الله الفوزان حفظه الله. Siya tanu sa kanu bab antu, su di gapakay manggalbek u taw a dalem hadas. فيما يحرم على المحدث مزاولته من الأعمال. Na ludsuan tanu den i niya. Na ya antu napangagian tanu na, duwa bad man i niya ka su di gapakay kanu taw enggalbeken nin sa apiya endaw den kanu hadas nakadalem salkanin. Hadas kasangka, apiya hadas a madidu. Na ya pan basi ka hadas a masla. Basta dalem pan na hadas salkanin na di gapakay na, ya antu ika-isa na su kakapet kanu Qur'an. Mushaf. Na apiya pan ya nin kaaden i niya ba na aden, dikena niya naisa-isa su mga ulama sa kinasabut lun, kagina siya sa kanu kapegkasabut nilan kanu dalil. Okay, da ya antu mabagel andu aden ipapegkabagel u mga ulama siya ba a kepit, amayka su duwa a gambimbangan, amay gapakay manggalbek, udi na di gapakay. Na, ya mapiya gaid lu ba, tindeg na su kataliabunga, الأحوط, tig a Arab, احتياط، أحوط. Endaw i kabeduang ka lu sa mataliabunga mambu a taw i nan. Na ya mataliabunga lu, na lu kan sa di antu gapakay salka kapangabung. Ya tabiya na mukit tanggay mga sarat nin antu. Ya antu ika-duwa, na di gapakay kanu taw da masuti sa apiya endaw den kanu hadas, masla atawa ka madidu, na kadsambayang nin. Kadsambayang nin sa magidsan i paradu andu sunat a sambayang. Ya ika-telu, niya ba i pakatambil tanu, ika-telu a niya, aden samaitu mga dalil a nangabatya tanu, na di tanu den intu embalinganan ka malumbat pan ka malumbat i kabangagi tanu a niya, na antu na u kambalinganan tanu gaid, na pegkalumbat benal. Gaid, siya sa tindeg a kataliabunga, na ya temu i tig a basa na Bisaya, bahala'g hinay, hinay basta kanunay. Inda undan malumbat asal a tatap. Na kangginut. Ya antu ika-telu na, يحرم على المحدث الطواف بالبيت العتيق. Di gapakay, يحرم na gaharam. Ya nin mana na gaharam sa na inisapal. Di gapakay kanu Muslim a dalem hadas su katawaf lu sa Kaabah. Katawaf lu sa Kaabah. Na di den tu kapakay kanu Muslim, dalem hadath. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, sa ya nin dalil na hadith u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "الطواف بالبيت صلاة." Su katawaf sa kanu Kaabah, Baitullah, namba bu may Kaabah, na sambayang i nan. Na niya ba a kina- payag lun nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nasabutan siya ba sa muna-muna, kadtalu pan a nan, upama na namba hadith na, upama ka kadtalu bu pan a nan na hadithun qawli. Hadith qawl, upama na hadith u Nabi, kadtalu. Na nasabutan nilan sa namba, ikagina ka katawaf na sambayang, kadsambayang i nan, na sambayang siya sa kanu agama Islam, inibedtu lun nu Rasulullah. Na sambayang siya sa kanu agama Islam, kagina dua i bemaana kanu basa nu manga Arab, siya, namba i gausal tanu siya sa agama. Na basa na kanilan ba nan. Ikaisa na su basa nilan demun a dala kit lambe nin kanu agama. Dala kit lambe nin sa kanu agama. Na ikadua na su basa, maana nin siya kanu agama. Bali niya ba sambayang a na siya a pimaana nu Rasulullah sa at-tawaf, katawaf na sambayang. Na nan sambayang a na, da dem beliu-a nin kanu maana nin siya kanu agama. Ka sambayang na kandua, kapangeni-ngeni. Kapangeni-ngeni. Na sabap sa ya nin binedtuan siya nu Rasulullah sa sambayang na katawaf a niya, belibet niya. Na nasabutan den sa namba a kapendua, a kabangeni na kena na mabangeni bu sa me bangeni aku, enggay aku ka, kena man igel bekarab sa bangeni a belibet-libet pan. Su ya nin maana i nan na simba i nan salkanin a Allah, a kabangeni-ngeni. Sa ya nin pagidsan na su maana nu sambayang. Ya maana nu sambayang na kapangeni-ngeni ugaid na aden galebek lun. Kagina ntu ba i maana nin siya kanu agama na kasujud, karuku, man ba sa kadsambayang a nan. Bali niya ba na nasabutan siya nu manga ulama i kinadtalu nu Rasulullah sa at-tawafu bil baiti salatun, su katawaf sa kanu Kaabah, Baitullah na sambayang, namba salah, na ya nin maana i nan na sambayang, da nin isad ninan, ya nin hukuman na mana hukuman nu kadsambayang sa endaw i kinanggulalan lun nu Rasulullah. Endaw i kinanggulalan lun nu Rasulullah. Ka su manga simba a pakapamandu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na apia kasabutan pan i ngin i penggulan, amayka di nin manggalebek na di pamun mapakay enggulan nu Muslim. Kagina su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya tanu dalil, ya tanu bagunutan kanu salkanin siya kanu simba, na iganat sa gakineg endu gailay. Su gakineg nandu su gailay. Ya nin maana, endaw i nadtalu nin, nandu endaw i gailay tanu, pinggalebek nin. Na mana bun su kadsambayang. Inipamandu nu Rasulullah kadsambayang na pedtakbiratul ihram, na bangalingkakep, pedsangul sa qiblah, sa Kaabah, beruku, pedsujud, pedtashahhud. Ugaid na da isugut u Rasulullah sa edsambayang su napamandu nin sa di nin pan mailay su kinadsambayang u Rasulullah. Ya pidtalu nu Rasulullah, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Edsambayang kanu sa mana su kinailay nu sa laki kanu kapedsambayang ku. Kena mana su kinakineg u kanu kinapamandu ku, ka mana su kinailay nu sa laki kanu kapedsambayang ku. Bali niya ba sambayang tanu mana saguna na kena niya papalnana mana bu nakineg sa voice tape, udi na siya sa manga, upama ka manga audio a niya, manga suara bu, ka na suara pan u Rasulullah na nailay pan su pinggula nin na tupan ka inilingan u manga sahabat na taman sa nakasampay den sa lekitanu, nandu gabatya. Gabatya. Na niya ba ikatelu a niya, di gapakay a penggalebeken u taw a dalem a hadas, magidsan i madidu a hadas nandu masla, na niya ba katawaf a niya, kagina ya illa, tig a Arab, ya illa, ya nin sabap na su tawaf na mana bun inan sambayang i hukuman lun siya sa kanu kadsuti. Kagina pimaana nu Rasulullah sa aktual, iniaktual nin, inisamata-mata nin, ngin ba i penggulan nu taw a pedtawaf, na muna-muna na bagabedas. Muna-muna na bagabedas nandu pedtawaf sama sa Kaabah. Na, illa anna Allaha abaha fihil kalam. Ya tabiya, tig u Rasulullah, na nakabida bun i katawaf a niya sa kanu manga galebekan sa kanu sambayang, ka siya sa kapedtawaf a niya na gapakay siya pakadtalu su taw. Pakadtalu, gapakay pakambitiala san sa manga importante a manga bitiala. Pakay saguna, kena pan manga bitiala ka pedselfie. Pedtawaf nan antu, kapedtawaf man anan na duwa gaid i kuwana, area na direction na mata. Direction na beneng na Kaabah, gabiwang ka su Kaabah na belibeten nengka. Na direction na su gailay nu beneng ka, mata nengka na duwa, su belakawan nengka nu pedsilap-silapen nengka i Kaabah antu. Pedsila a lamp antu, pakasagad ka lu sa tinandan antu lu sa gadung. Gadung antu na aden pan manga zikir lu. Su lu ka bagilay sa belakawan ka tu gasangulan ka nandu pedsilapen ka, su bagilay nengka, su ya nengka belengiyan na su Kaabah. Bali ya katatapan na niya ba i masalah a niya kalimbanan. Bali aden manga masalah galimban siya ba. Ka su Kaabah kanu kapedtawaf na siya sa biwang, siya tamampal sa biwang u taw a pedtawaf. Na bagabanti su taw, na siya sa biwang su Kaabah. Na siya sa biwang su Kaabah. Na siya sa kawanan nin su langun u abwab, kulada nu masgit, nandu su liyu nu masgit, bengawan nu masgit, na siya sa kawanan nin. Na siya sa kawanan nin. Ka ya den dadel siya sa luk na namba Kaabah anan. Na siya sa gakawanan ka su bengawan sa uman ka lemibet. Tu lu ba paburi manga taw antu. Na kapedtawaf anan san na pakasab'at ashwat, pakapitu ka libet tawaf. Na yan tu lu, bagumbayan, ten i galimban siya ba. Na aden kanu pamedtawaf i pedselfie. Pedselfie. Selfie yan, na ipedtulad nin i ginawa nin, udi na papedtulad sa kaped nin, sa kapedtawaf antu. Para ga-memorable, para malu ya tizkaran, tademan, gumbal, souvenir, tademan i tinemawaf sekanin lu sa Kaabah. Na endu tidtu gaid mambu ebidensya antu, live pan. Live. Na ya nin makakapet upama ka selfie sekanin, na ya nin makakapet kanu cellphone nin na kawanan. Kagina para gailay i Kaabah antu ka siya sa biwang. Na bagilayn nin i kuwana antu, bagilayn nin i cellphone antu. Ya tatap a bagilayn sa mana pedtawaf sekanin. Pedtawaf sekanin. Na namba antu i gailay anan san, pakauman sa kanu limban, andang a limban den katu kapedselfie antu. Da man edtalu nu Rasulullah pedselfie, pedselfie sa kapedtawaf antu. Na gasimba, galgong kasimba, "At-tawafu bil baiti salatun." Su kapedtawaf anan sa kanu Kaabah na sambayang na, liyu kanu abahallahu, liyu kanu inimubah san, pamana hinarus u Allah. Na di penggulan intu amayka dikena ya lun hinemarus na su Allah, na nan kapedtalu anan, kagina kalam, kagina kadtalu anan san na nan su importante. Dikena nan su kabanudtul, kabanudtulay sa me, endaw tanu dala buka. Iru tanu magilayi sa manga sawer man tu. Na nan su paman kadalu den mu na dala siyatin na ini mubah inan, sa apia timpu na pedtawaf. Timpu na pedtawaf. Na su ped pan a manga ulama nan sa manga kadalu, manga adhkar, kadalu bun, di gapakay lu sa sambayang intu. Ugaid na amay ka sia pan sa tawafan nia na gapakay. Na su ped a manga ulama na tig i namba, namba i tinabianan sa na gapakay. Na antu ba, na antu pedtawaf i manga taw, a pedjelpi, a pedjelpi. Na lu pa kal, lagi inin pedtawaf sa mana makamama gatalingkudan nin. Pedtangkilian nin u pedtalingkudan nin su Kaaba ka ya nin temu su cellphone nin kumin kanu Kaaba. Cellphone, made in Japan, made in Finland, made in Quiapo. Mapidtanggitan ka lu, di kataw sa mana patay-patay dun inan. Na sakaminutus bu udi na 5 kaminutus sa ya nengka kalini na migilay i buntal a cellphone ka na gatatanggit nengka bun sa Pilipinas. Kumin sa kataw makambalingan ka pan u sa Kaaba antu, sa kapedtawapan nengka. Na nabilang intu sa di gapakay pasobranan nengka. Amay umanan ku sa, kuana, walu timan ka deduction one, pamana not counted i satiman antu ka midjelpi aku, na di. At-tawaf bil baiti salatun. Su katawaf samba sa Kaaba na sambayang inan, magidsan pan sia kanu hajj, na endu sia kanu umrah, na dala man ped sambayang antu a di pagikhlas. Kasambayang ania na kapagikhlas inan. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. Kapagikhlas. Na ngin i kalangan nengka sa pulu-pulu, pulu-puluan lagun, ka nan tu mid senior citizen ka den udi na magan ka den ped senior citizen. Puluan lagun da nengka antapa i makagagi ka. Su da pan makagagi sa gunan tu di nengka antapa i makagagi. Na nia ba i pamana bagangan sa patadem ania. Lagi na magijamu na nalabit i tawafan nia sia na lakitan nu nia na basta palalangkumer ni nia sa endu di ipakadait sa darastan nu nia. Na puluan lagun na da nengka antapa i makatawaf ka. Na pangalam ka den endaw i pinakamapia area sia sa dunia nia. Amerika, sa lu den sa manga London, sa ngin pan a Britain, na London, endaw den sia sa dunia nia, sa Singapore, sa Hong Kong, na da makalawan sa Makkah. The holy Makkah, nan ba holy Makkah. Ka da madtalu, apia manga Milikano nia, di nin gatika pedtalu i holy America, holy London. Ugaid a Makkah na holy Makkah, Holy Land of Makkah. Na liu pan lam samba na namba Holy Masjid anan. Na liu pan samba na namba Holy Kaaba anan. Na langun na namba nakabalibet lu na pinakamapia den sa kanu langun u mapia a lugar sia sa dunia. Puluan lagun da nengka antapa i makalu ka ba. Da nengka antapa i makalu ka. Na endu di nengka antapa i makambalingan ka pan. Upama su pakalu endu su nakalu, na ngin i kalangan nengka lu u ya nengka kinauma lu na nganggan ka bu sa kinadjelpi? Kinadjelpi. Da, na kulang inan sa kaikhlas. Lilini. Apia entu ba lilini nengka antu sa namba Kaaba ba anan, pimbalay nu Nabi Allah Ibrahim endu Ismail alaihissalam. Na upama ka pened sia kanu pusung u taw i entu ba inambalutu nin du ped, na tawanin sa kabenehajian antu na di nin mapamagabata-bata i cellphone nin samba. Anan tu pan baguwan nin. Pantadala nin. Ka papedtangka-tangkan ka nu madakel bun i gakaberin. Manga Bagumbayan inan, upama na det a Bagumbayan, endu di nggula nu taw dalem pan makanggula. Na bali namba kapedtawaf anan na sabap inan sa mapulu i pangkatan nin kanu manga simba, na di gapakay kanu taw a enggulan nin, magidsan pan i tawaful hajj udi na tawaful umrah, ya tabia na endu bu suti sekanin kanu hadas, magidsan pan i manot udi ba na masla hadas. وقد توضأ النبي صلى الله عليه وسلم للطواف. Saben-sabenal na nagabedas, nia ba, nagabedas su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab sa kanu kapedtawaf nin. Ka ina pedtawaf sekanin na nagabedas. Na namba i dalil anan. Namba i dalil. Na nakumbantu ka, kambabantang eda mumba. Su pinakamapegkag den, mapegkag sa tawap anan a simba katawan tanu. Pinakamalu mapegkag-pegkag bu san. Na gay nengka pedsimba na pedsilpi ka sa ginawa nengka. Gay nengka penggalbek santu ba a simba na pedsilpi ka. Upama ka ya tanu edtalun i, betad tanu bu man i kapembatya mun sa Quran ka, ped bu kanu kapembatya sa Quran ka masla ged a simba ini, ugaid a su ped u mu ba. Na gay nengka pembatya-batya sa Quran na pedsilpi ka na ngintu, upama na pakamunasaba, ngintu pakadet i kapedsilpi nengka antu sa kapembatya sa Quran antu? Aw atawa ka makamung, makuinta sa simba nengka anan a kapembatya sa Quran i kapedsilpi-silpi nengka antu? Khalas, iawa nengka san. Bagenggay ka sa sakapaklan. Sakapaklan na pabatian, kanduli. Di da talu man i wajib pan ka kanduli bu. Ugaid a kinanggay nengka na midsilpi ka. Inidsilpi nengka man. Na ngintu upama na pakadet santu ba? Kanduli anan na simba. Na upama ka pakadet na silpi antu simba. Simba. Ugaid a ngintu pakadet bantu ba? Mangilay den san. Ugaid na amaika nangalilang ka. Nangalilang ka na samba pakadet. Samba pakadet sa kabangalilang anan, kabagaten sa graduation, kabagaten sa pakaradyan, udi na ndaw ka san nangapantag anan sa manga mapia anan i manga view nin, na midsilpi-silpi, apia su nag-snack bu na, lukes a mama, lukes a babay, nasagadan bu na nani tinataw anan a masla na papedsilpi den u ba. Na pakadet intu lu ka. Ugaid a amaika sia kanu manga simba. Sia kanu manga simba. Na upama ka di pakadet santu a kabagenggay bu sa paklan santu kanduli i kapedsilpi na ngin i kangan ka sa kapedtawap antu. Lu sa kena ngin-ngin ka su Baitullah anan, kaludepan lu kanu Baitullah. Kagina masjid anan na Baitullah bun. Walay nu Allah, yani mana na walay a san namba pedsimban su Allah. Na su Kaabah na Baitullah bun, alupan kanu ludep u Baitullah. Na ya bu penggulan u taw lu ba, pedsilpi-silpi. Ha, pedsilpi-silpi. Aden taw a pedtalun pan i, hi, sekanu san sa inged, hello. Gele kami nu, nia kami den, pedtawap kami sa maya. Wala hawla wala quwwata illa billah. وقد توضأ النبي صلى الله عليه وسلم للطواف. Saben-sabenal na nagibadas su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa ya nin sabap intu kagina pedtawaf sekanin. وصح عنه صلى الله عليه وسلم أنه منع الحائض من الطواف بالبيت حتى تطهر. Nandu muttafaqun alaih. Sahih su hadis, napanudtul a hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inisapal nin kanu babay a gahaid su katawaf. Sinapalan nin su, inisapal nin kanu babay a dalem a haid su katawaf san sa Kaabah taman a di pan sekanin masuti. Taman a di pan masuti. Kena taman a di mapupus i haid antu. Ka aden a taw a gapupus i haid antu, gapok atingin sakali aku paigu, yapas pan sa namag. Yapas pan sa namag. A di intu ka, taman a di masuti. Taman a di masuti. Na di a pakay, da den haid u taw, da den, natebped den intu na di pedsuti ka di makasimba. Madakel di menggalbek sa simba. Di a pakay pagamag-amag, amay amag bu, amay bu ka matenggaw ged. La, ka kena ya penggaganan intu i kapegkapia na ginawa nengka bu antu, gedam antu, kapenggalbek sa simba antu na natebped sa dalem a haid antu. كل ذلك مما يدل على تحريم الطواف على المحدث حتى يتطهر. Langun-langun, كل ذلك مما يدل على تحريم الطواف. Langun a namba i napayag anan sia, su Rasulullah na pidtalu nin i su katawaf na sambayang, nandu nagibadas sekanin, nandu inisapal nin kanu babay a haid i katawaf taman a di sekanin makadsuti. Na langun-langun anan na dalil tanu den langun sia kanu agama Islam i pakatutulu sa iniharam kanu da masuti, su dikena suti a taw su katawaf san sa Kaabah. Namba i manga dalil nin. ومما يدل على تحريمه على المحدث حدثا أكبر. Na ped kanu manga dalil, pakadalil sa kanu agama Islam, sa kanu kaharam u kadsambayang nandu katawaf sia kanu taw a da sekanin masuti, na su kinadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. Nia ba dalil, na pakadalil i nia ayatan nia a Qur'an, dalil sa di gapakay kanu da masuti atawa da makadsuti i tumawaf. Liu pan sa hadis antu a pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, الطواف بالبيت صلاة, nandu وقد توضأ النبي للطواف, manga hadis intu na aden pan ayatan nin. Gasabut sa nia ba ayatan. Pidtalu nu Allah, يا أيها الذين آمنوا, hay sekanu a namaritiaya, لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Da kanu bagubay lu sa kanu pedsambayangan sa sekanu na gangalangut kanu. Nia su nauna a manga hukuman pan. حتى تعلموا ما تقولون. Nia su timpu a da pan mebed imasad a ibada nu Allah su kinasapal nin kanu kainem sa makalangut a baginemen. Kagina natuldi nia kanu galbek kanu manga Arab. Na pidtagitu nu Allah i kinasapal nin. Na isa a kinasapal lun na sia nin inukit sa kadsambayang. Da kanu pedsambayang, da kanu bagubay lu sa kanu sambayang, yani mana lu kanu pedsambayangan. وأنتم سكارى, sa sekanu, ula-ula timpu gangalangut kanu pan. حتى تعلموا ما تقولون, taman di maawa su kapegkalangut tu. Taman a di maawa su kapegkalangut tu. Nia pidtalu nu Allah na taman a di nu kasabutan su pedtalun nu. Kagina nia ba i mapayag a benal a gadsakit, upama na side effect kainum sa makalangut an, apia ngin balangan nin, pulbus atawa ka baginemen, na kena benal me pakagka-bright, pagka media bangko su taw, la pinaka pakagkabuguk, pakawa sa akal ka apia su pedtalun nu taw di nin gagaga pagkuinta. Mismu su lekanin a kadtalu na da kuinta nin, di nin katawan u da ngintu ka nadtalu nin, te nadtalu a nin nun. Na panun i kadsambayang a metu ba? Kadsambayang a na aden niat. Taman sa tembu sarat i nia akil balig. Mapia akal nin, nu nabalig kagina akal antu. Kandalangut, kainum sa makalangut, pakawa sa akal. Apia ngani umanan a makalangut, na mayka sa galangut, ya temu sa di galangut. Na taman di nu kasabutan i pedtalun nu, tig u Allah. ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. Nandu di mapakay lemudep kanu sa masgit. Entu ba nia matag da malabit i masgit sia. Na ya murad sa يا أيها الذين آمنوا, hay sekanu a namaritiaya, لا تقربوا الصلاة, da kanu bagubay. Na as-salah na sambayang, ugayd a ya murad san na masgit. Kagina ya nin sia sinapalan a manga taw sa da kanu bagubay sa masgit na su manga taw kanu paganayan tu, a kanan nilan i kinainem sa makalangut pan anan, a gangalangut pan silan i di baritiaya kanu Allah. Nandu pedsupak silan, nandu naadik silan. Ugayd a da pan mauma silan na hukuman sa di den a benal mapakay. Kagu na mauma na hukuman sa di den a benal kapakay na mibpangan u di na midlebug su manga lalan san sa Madina ka inibudsalak nilan, na pendagang silan na iniudud nilan kagina nakauma su ayatan a di den a benal kapakay. Na entu ba nia, apia banginem bun silan sa pakalangut sa na amanu bun kagina kananan su kabanginem nilan sa namba timpu sa di baritiaya. Na di i-compare a saguna a nia a manga palainem sa teba. Palainem sa teba, tig nin, sekita pan basi apia su manga sahabat a mapia-pia pan sa sekita ka da ayatan a nakatulun. Silan na natulunan, يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Na silan na manga amanu. Manga amanu. Na seka a palainem sa teba na kena ka amanu, ka palahubug ka. Palahubug. Na nia na kena nia manga palahubug ka mana ka pinilan inan, mana ka pinilan a da mauma silan. Da mauma pan silan na hukuman sa di mapakay nan. Na nia pan ba i kinauma sa kanilan na hukuman, na da nilan ba nanggula mambu. Na namba kinasapal sa kanilan sa namba na ndubu, lemudep silan sa masgit. Ndubu, masgit inan, da kanu bagubay kanu pedsambayangan na masgit inan, kagina nalabit sia sa ulianan nia i di gapakay su dalem a junub, ya tabia na mayka belipag bu lu ba, kena pedangen. Yani mana masgit. Masgit. Na nia ba a manga tau, sinapalan sa meka timpu na nakainem silan. Kena inan endu galangut, meka basta nakainem ka, basta ya pidtalu nu Rasulullah na apia satakbu i mainem nengka sa namba, pamataba, tabadan. Nakainem ka on sa pakalangut. Apia da ka malangut, kena ya bagilayn i kinalangut antu ka nantu a bitiranu ka on, di kena sakagaluna di ka malangut. Ugaid mininem ka sa pakalangut. Nantu ba i inisapal antu, kainem, ya pan basi kainem on. Apia ka minem sa sagalun i na inisapal den. Kena pan tidtu-tidtu i galu-galu i kapasang, kinasapal, kena mulkan ini jinta. Na nia ba a manga tau, na guna silan sapali sia ba. Na, advance i nauna i kinaparitiaya nilan. Ana tigin, amaika maya ba na di ta den minem. Di ta den minem sa entu. Apia da ta den inem, mauget pan i waktu, na midtalu nin i kabisa nin antu na kanugu-nugu na sambayang a nia. Na ngin ka, bida ya nin matag silan kainem inan na balasambayang silan. Di makapagkumpira sa guna nia, apia kena bun palainem, di bun pedsambayang, na ya pan sa sambayang i palahubug anan. Bali da den silan minem, da silan manginem. Na lumay bun du kinatundugan su nia ba ayatan na ya den pidtalu nu Allah: Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sa Suratul Maidah. So, entu den ba, da den. Da den peman, tabia-tabia, da den. Nia ba i forever den a di den mapakay. Apia kagedam ka on, apia kailay ka sa tau ban a galangut, na di ka den bagilay ka inisapal den ka galbek a saitan. Na ya madakel kanilan na nakatulun ba entu a ayatan sa namba timpu, na matag nakatulun sa kanilan na andang a di nilan den penggulan. Andang a di nilan den penggulan. Kagina sabap sa sambayang ba antu. Na bali nia ba, ya tig u Allah na, wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Na endu di kapakay lemudep san sa masgit su dalem a junub, yani mana dalem a hadath. Ya tabia na abiri sabil, ya tabia na kena pedangen, manga gambu lu. Aden pegkuan nin lu, bagimatayan nin su palitan, aden natagak nin lu, basta kena pedangen na apia dalem a junub ban. Sa di kena bagistambay lu, ya pan i kapedsambayang, di kena, na gapakay intu, makalu sa mangagan. Na, sia ba nasabutan i su kaludep sa masgit utaw sa pedangan sa dalem a junub sekanin, dalem a hadath, na di gapakay. Na labi den upama na nasabutan i di katawaf ka ya dinalilan sia na tawaf. Ka di makatawaf su tau sa ya tabia na lemudep sa masgit. Kagina Al-Masjidul Haram na fi Makkatal Mukarramah. Su Masjidul Haram na sia sa san sa ludep a Makkah. Wal Ka'batu fil Masjidil Haram. Na su Ka'batul Musharrafah na sia sa kanu ludep a Masjidil Haram, na ludep a masgit na kinadtalu nu Allah sa da kanu beludep sa masgit amayka dalem kanu na junub, udi na hadath kanu na hadath akbar. Kabeludep bu intu. Na labi den a di sinapalan su tamawap ka panun i katawap nin u di lemudep lu? Na u inisapal sa kanu dalem a hadath i kaludep nin sa masgit anan sa ula-ula pedsimba sekanin, pedsambayang, daw san pedzikir, na mujarrad antu ba kinaludep antu na di den gapakay salkanin, na labi den u edsambayang na maitu bun i katawaf antu. Kagina su katawaf na nakaludep ka pan sa masgit na sambayang pan inan ka ya pidtalu nu Rasulullah na at-tawafu bil baiti salatun illa anna Allah abaha fihil kalam. I mana na tamu pan ka tamawaf ka na nakaludep ka sa masgit. Na di ka pan makatawaf, na nawajiban ka sa kasuti nengka kanu dua a hadath. Basta di ka nakadalem a hadath, na entu pan ka tamawaf ka ba antu ba. Bali magidsan i sia sa hadith na endu sia sa Quran, na mapayag i dalil nin sa yahrumu alal muhdithi tawafu bil bait. Bil baitil atiq. Bil baitil atiq. Iniharam sa kanu dalem hadas su katawapin sa Kaabah. Aden dalilin sa hadith, nandu aden dalilin sa kanu ayatan. وهذه الأعمال تحرم على المحدث سواء كان حدثه أكبر أو أصغر. Entu ba i manga nalabit antu, di gapakay sia sa kanu hadas na magidsan pan i ya hadas u taw na masla atawa ka madidu. Ya hadas a madidu na su da bu kapagabdas u taw, dikena dalem a junub, dikena dalem a nifas, haid su babay. Su da nin bu kapagabdas. Ya manem dalem a hadas a masla na su dalem a junub, nandu su da makadsuti sa kanu kinahaid, nandu nifas. Na, apia endaw run san ba i kadalem a, nakadalem lun a hadas salkanin na, di lun gapakay i nia ba a mana telu timan anan, nia a nangalabit. Kakapetin sa kanu Quran. Na nantu na malu malgen benal sa dikena tidtu-tidtu nalayaman u taw na malu benal malgen. Malgen a benal i endu ka bu kemapet sa Quran, endu ka bu matia sa Quran na makapagabdas ka. Malu malgen. Malu malgen ba upama ka da kalayami. Ugayd Ugayd da adjustment i ninan, upama ka bapangilayn nu taw i ya nin kabatia sa Quran na amayka magan a pedsambayang, labi nu lu sa masgit, engka dalem abdas sekanin. Udi na enden a kinapasadin edsambayang. Na upama ka di nin pembatia sekanin sa manga liu a manga uras anan a lima ka waktu man i manga paradu a sambayang, udi na manga sambayang a sunat, na bagabdas man sekanin na matia sa Quran, kagina natatalanged na nakapagabdas sekanin. Aden bun i nan manga ukitin, amayka di panulutan na mana ka galgenan. Ugayd na amayka di sinulutan nengka na dikena malgen. Dikena malgen. Ya entu ikadua na su kadsambayang. Kadsambayang a nia, manaut, masla i hadas nengka di mapakay a di ka masuti san. Da ka, ya bu kulang sa leka i kinapagabdas, sa da abdas nengka na di bun mapakay edsambayang ka. Magidsan i paradu nandu sunat a sambayang. U di kasuluti i ig antu na kadtayamum. Ya entu ikatelu a di gapakay na katawaf. Katawaf. Bali, ya makatundug a dars tanu, insya Allah, na su manga galbek a iniharam menem sia sa kanu taw a dalem a hadas san den bu, hadas a masla. الأشياء التي تحرم على المحدث حدثا أكبر خاصة. Su iniharam salka amayka dalem ka na hadas a masla. Amayka madidu ka ya bu da salka na kinapagabdas na da bun iharam salka. Apia ya nin kaaden i mas mapia, mas mapia i suti ka. Ugayd na u penggalbeken ka sa dikena ka suti sa hadas asgar, penggalbeken ka nia sa kena ka menem hadas akbar, ya nengka bu hadas na madidu, su da nengka bu kapagabdas, na gapakay. Ya nin bu i nia di kapegkapakay na amayka dalem ka na hadas akbar. Kena mana entu i nauna antu a telu timan antu, kakapet sa Quran, kadsambayang, katawaf na da kapegkapakay nin i entu kanu taw a da masuti sa apia endaw run sa hadas asgar nandu akbar antu. Nia ay, nan den bu i nia di mapakay enggulan u taw na amayka hadathun akbar bu i da nin kadsuti. Upama ka dikena den hadas akbar sekanin, ka suti den san, udi na da kahadasi, da nin manggula i nan, na apia di magabdas sekanin ka enggulan nin bu i nia ba na gapakay bun. Na namba i dars tanu sa mauma a nia, masiken-siken a malulem a Khamis, insya Allah Ta'ala, mauddu na Khamis, mayong baurasa yaumal Khamis, insya Allah Ta'ala. هذا والله أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن Ikirad kanu kan Islamic Station, DXID FM,